Noteixmatkeh, ¿kenomi nonkateh? Tlasojkamati miek, axkantzi techistlakotok. Axka nimitzwalikili kenomi tejwah kan Tepetl Iliwik tikijtowa tlajtoltokayotl. Ximokawa, ma timomachtiakah. Hola amigos, sean bienvenidos a un nuevo video. El día de hoy, el tema que vamos a hablar es acerca de el sujeto de una oración. Recuerda que una oración está constituida por un sujeto, un predicado y verbo también. Así que agarra tu libreta, ponte cómodo, que ya vamos a iniciar. Papalotl, mariposa. Tototl, pájaro. Tochi, conejo. Piolama, gallina. Masatl, venado. Choko, niño. Tako, niña. Xochitl, flor. Tlakua, tlacuache. Astotl wewe, zorro. Itzkuintli, perro. Tentso, chivo. Koyotl, coyote. Pitzotl, cerdo. Kolotl, alacrán. Amigos, recuerden que para encontrar el sujeto en una oración, nos debemos de preguntar: ¿de qué o de quién se habla? Noyolokniwah, otlanki. Axka ximomachioti nikan tlani iwan techili tlani tikneki timomachtis. Iwan xikili moteixmatkeh, moyolokniwah, mokniwah, ma momachiotikah. Timotaskeh. Amigos, hemos llegado al final de nuestro video. No se te olvide suscribirte, darle like y compartir con tus amigos. Y recuerda que hablar náhuatl no es un pecado. Negarlo, sí. Adiós.